Shvngkà tashì nøng we vpǿ we pvmè nvmchvng rì shvngbe svng pà mvrá. Dini rø du we gvray mungkà Mati lèga 16 tu 13 si kèní 19 si hø. Peter í Kristu vchvng ngò we. Yesu nø Kasaria Philippi gurwang svng churá í dvgá angkoq cvnrì svng vsvng angcè pè ang nø kagǿ angà we dvng vsvngrì kadø wae wa røtnòe. Angmaqí tiqmaq wani tiqløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremi íe, mø̀íni kadvtutshúrì kèní tiqgø íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí ne ngà kagǿ íe wa dvdv̀mshàe a lòe. Simon Peter í vtvng ngò nø nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesu í vtvng ngò nø ang svng Yona angcè Simon e, nàí nø èshøt èlún nòe. Pàwálv́m wani yalòng nø vsvng í nà svng dètv̄n we mø̀í, muqlàng tvlvp v̄l pè ngà vpèí dvtv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄la nø nà nø Peter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lúngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùnpv̀ng dvng angjùl nònggùn ni shvngø̀mré svng mvdv́ngké lúngò. Ngàí muqlàng mungdv̀nò cø̀msùng pung nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdǿnnò we kapà ínìgø muqlàng tvlvp gø vdǿnshaq íá mì. Rvgaq tø̀mø nàí shèlv̀ngò we kapà ínìgø muqlàng tvlvp gø shèlv́ngshaq íá mì a lòe. Dini gvray mungkà í tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq shvmvnnøng.